ई लोगन, हाँ, नहीं त खटिया बिछाई दिहे बाटी। आज हमरे बूढ़ा क बहिनी आवती बाटिन, मसक के अपन बैठिहैं। अरे का बताई, हमरे बुढ़ंची क बहिनियो तिसरे रोज झोला उठाई के लइके चली परैले। ऊपर से बहिनी एतनी खतरनाक बा, हमरे सासु क सासु बाए। जानी ला बहिनी, हमार सासु एक तनकी सांसती करैले, ऊ आइ के दुइ चार महीना रहि के हमनेन के दुगुना सांसती कई देले। ललकी, ए दखिनाही, ले आ बहिनी लोगन, भतार काटी लोगन सुनती नाई बाटिनी। आय आई बहिनी बुढ़ंचिया, कही जेठानी होई के देवरानी बाटिन सिखाए नाई पावती। बतावा बहिनी, केहू के हम घोर के पियाए पाइब, जाबा नाई सीखे पिली है भतार काटी लोगन, दिन रात वही कोठरी में भितराइल रहइनी। ए ललकी दखिनाही, कहाँ मरि गइला रे तन्हे? का बताई बहिनी, एन्हन के समझाइब, आपन मूड़ देवाली में लड़ाइब, यक्के बराबर बाए। का हो हमार बड़की जिज्जी, आज केहू मेहमान आवत बा का, दुआरवा पे पलंग बिछाए हऊ? ई देखती हऊ बहिनी लोगन, लंका जरि गइल बहिन भतार काटी लोगन के पता नाई बाए। तोहा लोगन के बुढ़िया क बहिनी आवती बाटिनी। मतलब हमार बड़की जिज्जी, बुआ सास आजू आवती बाटिनी? को हो हमार बड़की जिज्जी, कै दिन रहिहैं? ए हमार बड़की जिज्जी, दखिनहा जिज्जी, जब तक बुआ सास यहाँ रहिहैं, तब तक हम नैहर चली जाता बाटी। दादा दादा, हुकुम पे हुकुम, आर्डर पे आर्डर फरमावैनी, एकदम जीव कच्चा होई जाला। कहीं नाई जाए के बा तोहन लोगन के, यहीं रहि के बुआ सास के बढ़िया से सेवा करे के बाय। तोन्हन के आपन बढ़िया बढ़िया संस्कार देखाई के बुआ के खुश करे के बाय। को हो हमार बड़की जिज्जी, उनके मुड़वा में तेल दाबि के उनका मुड़वा दबावे के परी, आ गोड़वा दबावे के परी? ए हमार बड़की जिज्जी, ई तो हमरे बस का नाई बाय, बुढ़ंचिया खटा खटाई के मुआए नाई हमनेन के। हम तो हमार बड़की जिज्जी साफ साफ मना कइ देता बाटी, हमसे बूढ़ा के बनाइ के खियाइब पियाइब नाई होत। हे देख लिया बहिनी रे बहिनी, बुढ़ंचिया आई जाई। अरे बुआ सासु हईं कि कंटाइनी हइनी, जब से आई जइहैं केतना खाइनी केतना खाइनी, दिन भर दनदनाई के चूल्हा चलता रहाला। त तन्हे साफ साफ बताई देता बाटा ना, त हमहू देख साफ साफ बताई देता बाटी। जा भतार काटी लोगन, फटाफट दूध वाली चाय बनावा, आ हम दुकनिया पर से नमकीन बिस्कुट लइके आवत बाटी बूढ़ा खातिर। ठीक बा हमार बड़की जिज्जी, चहिया में अदरको डारी देबे? जो जौन तोहरे समझ में आई, अबहिने इतने दिन से भतार काटी तोहरे चाय नाई बनावा आवत बा? जो जौन समझ में आई तवन डार दिहे। अये ललकी भतार काटी, त का ताकती बाटी, जो तहूँ दखिनाही के मदद करु। दुनहु तनी बढ़िया बढ़िया बनावा कुल्हिने, ताकि बुढ़िया खुश रहा आ बुढ़िया जल्दी से चली जाए, आ नहीं त बुढ़िया के जाने ला कुल्हिने। जब गुस्सा होले, त हमनेन क खबर लेवे खातिन दुई चार महीना रुकी जाले। ठीक बा हमार बड़की जिज्जी, जब दुकनिया पे जाती बाटू तनी बढ़ाई के नमकीनिया हमनहुन भर के लई लीहा। काहे न लई लेब भतार काटिउ लोगन, तहार लोगन का भतरा जौन मनीआडर भेजत बाय। नमकीनी खइहैं, नमकीनी अस मुँह लीहे बाटिनी। ठीक बा, कुलिन चाय बनाई के रेडी रखले रहा, बस हम गईनी आ तुरंत अइनी, अब बुढ़िया अवती होई। जा जा हमार बड़की जिज्जी, फिकर चिंता मत करा। को हो ललका बहिनी, चैया कैसे बनला तोहे पता बा? आ कैसे हमार दखिनहा जिज्जी बनत होई? चीनी डार देला सब, दूध डार देला, चाय पत्ती डार देला, आ मिर्च मसाला मनई डार देला। और कैसे बनला चैया, उहै कुल डार के बना चला बढ़िया चटपटेदार। ए ललका बहिनी, हमरे एक ठी आइडिया आइली बाय, काहे न चला मोबाइल में यूट्यूब पे देखी के नेट से सर्च कई के चाय बनाई जाए। बात तो सही कहती बाटू हमार दखिनहा जिज्जी, चला बनाई जाए, चाहे जैसे चैया त हम ही लोगन के बनावे के परी। आज इतना बढ़िया ललका बहिनी चाय बनाइब ने कि बुढ़िया पी के हैरान होई जाई, अपने जीवन में ऐसन चाय नाई पियले रही। आ जब चलबू हमार दखिनहा जिज्जी तब न चैया बनैबू कि खड़े खड़े पकाई देबू अपने बतिये से? वाह ललका बहिनी, खूबै नीक मजाक कइ ले जाती बाटू। अरे हमरे बापा रे बापा रे, हमरे दादा रे दादा, इहाँ कुली हम का देखत बाटी? ई कुली देखले के पहिले हम मरी काहे नाई गईली, हम यही नाई मांगत रहल अपने दीदी के घरा। का रे भतार काटी लइके, तोन्हन का बड़ेन का कउनो लाज लिहाज बा? आ दुआरे बैठल बाटा झोटा खोली खोली। अरे हमार दखिनहा जिज्जी, लगत बा कंटैनिया कौआ हकिनिया आई गईली, अब त शुरू होई गईली। अरे ललका बहिनी, लागत नाई बा, तोहरे पीछे, तोहरे मुड़वे पे खड़ी बा बुढ़ंचिया, तनी संभरी के, कहीं पीछे से काथ लात दे न दिए। आवा, आवा बुआ सास, बैठा, आवा, तू देखा पलंग वलंग बिछाई के अगोरत बाटी। नहीं त बुआ सासु का करा, हम लोगन बहरवा बैठी त, हम लोगन बहरे ओहरे नाई बैठी त बुआ सासु। हाँ, हमार बुआ सासु, आ बैठा, नाश्ता पानी करा, पानी उनी पिया। आ अइले में कउनो तकलीफ नाई न भयल, को हो अजिया बुआ? अजिया बुआ? आ का रे भतार काटी, हम तोर बुआ सासु, इनकी अजिया सासु हईनी। त कहाँ कहाँ रे बिलाइती है? हमार बहिनिया नाई बा, अब यह घरे हमरो कउनो इज्जती नाई होती। हाँ, जब हमार बहिनिया रहलिया, खूबै हमार इज्जती होए। दुआरे पे अउतो खड़ा देरी होता नाई, पानी नाश्ता हाथे में आई जात रहल है। यह कउनो भतार काटी हमें खटिया पे बैठावे भर के नाई बाटिनी। ए बुआ सासु, तू हे लड़िका नाई बाटू कि कोरा में उठाई के पलंगिया पे बैठाइबे। कहता बाटी पलंगिया पे बैठा, हाथ गोड़ मुँह धोए लिया, नाश्ता पानी दई दिया पी खाए लिया, आ आपन तनी मुँह बंद रखले रहा। अबहिन भतार काटी लोगन नाई जानती बाटिनी कि कैसे अझुराती हइनी। का रे मोटकनवा भैंसिया, त घर का जेठ बड़ी पतोह बाटी, एन्हे दुनहुन क इहे सिखावती बाटी, जे घरे दुआरे आई ओसे जबान लड़ाया कुल्हिन? नाही बुआ सास, हम भला काहे सिखाइब, हम नाई सिखावली है। हम तो एन्हेन के कहली है कि तन्ने चाय पानी बुआ खातिन बनाई के रखले रहा, अजिया बुआ अउती होइहैं। ये देखा पलंगिया लंगिया बिछाई के गईली, कहली बुआ सास वहीं बैठिहैं पलंगिया पे, अब बैठा हमार बुआ सास। तन्हन के नाको में दम लगावे आयल बाटी। एकर का मतलब बा? हमार बहिनिया नाई बा, त तन्हे अपने मन का उड़न खटोला भयल रहबा, जौन जी में आई तवन करबा कुलिन? आयल बाटी तन्हन के रसरी पगहा लगाई के नाथै, हाँ, भतार काटिउ लोगन। हट मोटकनवा रास्ता मन से, हाँ, पूरा रहिया छकाई के खड़ी होई गईली। ए बुआ सासु, मिठाई उठाई नाई लाइल हो का अब की बार? ले आवा ते मिठाइया, ले आइल हो त निकारा द्या, तुहे पानी दई देई वही मिठाइया का। हाँ हमार बुआ सासु। गईनी दुकानिया पे ना, दुकानिया बंद रहल है, नहीं त कहनी बिस्कुट उस्कुट लाई के दई दी वही त पानी तुहे। ए ललकी दखिनाई, बैठा ना कुलिन, जा कुड़वा में पुराना गुड़ रखल बाय, गुड़ आ पानी ले ले आवा, अब बुआ सास के चटाई के पानी पियाई दा कुलिन। धैले रहतन नहीं अपन पुराना गुड़। हमार दीदी रहे त दुआरे अइले के बाद हमें काजू कतली मिलती रहली है, तोहन लोगन भतार काटी आइली है हमें पुराना गुड़ के पानी देवे। करे घुघुट्टा, ये भिखमंगवन के बिटिया वे, गोड़वा के हमार धरी? भुलाई गइला तोन्हे हमार गोड़वा धरब। अइहे एन्हे दुनहुन के संस्कार देती बाटी, कने मोटकनवा, कि जे दुआरे घरे आई ओकर गोड़ मत धरिया कुलिन? अरे हमार बुआ सास, अबहिन हमरे दोनों देवरनिया ने नाई वतनी है समझदारी, धीरे धीरे सीख जइहे कुलिन। तही मोटकनवा, तही मोटकनवा, एन्हे दुनहुन के अपने कपारे पे चढ़ाई के धरती बाटी, धनुष कपारे पे चढ़ाई के आयल बाटी। अब नीमन कइ देबे यहाँ लोगन के, सुधार के तबे हम जाब दोबारा अपने घरे। उठ, उठ दुनहुन, उठा, उठा। ये देख लिया, हमारे कुली कपारे पे बैठली बाटी नी। आवा कुलिन, ठिकात बाय, आवा हमरे कपार पे बैठी जा। हमारे सामने खड़ी होई जा ए भतार काटी लोगन, जौन बैठली बाटू टांग पसारी पसारी। जा कुलिन जल्दी जल्दी इडली, डोसा, सांभर, चपाती बना बना ले आवा, जा कुलिन फटाई फटाक। ई का होला हमार बुआ सासु? हमने दाली भात रोटी सब्जी बनावे के अलावा हमन लोगन के कुछ नाई बनावे आवत है। पता रहल है, हमें पता रहल है भिखमंगवा दलिद्दरवन का बिटिया वे, पता रहल है। तोन्हिन का माई दादा तोन्हिन के कवन गुण सिखाई सके ने, उहे सिखइहे। तोन्हिन का माई दादा गरीब रहने है, आ गरीब ओन्हिन का सोचियो रहल है। का हानी कैसे लाई के तोन्हे बड़कवा घरे बियाही देहने है, आ पता न का हानी कैसे हमारे बेटउए पसंद कई देहने है, नहीं त तोन्हिन जैसन न हमरे घर नौकरानी है, नौकरानी नीक नीक, नीमन नीमन है। ओहो हमार बड़की जिज्जी, ई बुआ सास कुछ ओवर एक्टिंग नाई करती बाटी? इनकर पतोहियन का हमने नाई जानीला, केतना इनकर मान जान करैनी? पतोहियन के आगे इनकर एक नाई चलत है, आ हमर लोगन इनकर बड़े के नाते इज्जत करत बाटी जतना, ओतना ही हमन के कपारे पे चढ़ती बाटी नी। अबहिन हमर लोगन का असली चेहरा नाई देखे बाटी नी, अब लगत बा हमार बड़की जिज्जी देखावे के परी। जाए द ललका बहिनी, सुनले बाटी घरे आयल मेहमान भगवान बराबर रहने, भगवान का अनादर नाई करे के चाही। हाँ, जहाँ तक कुलिन करा कि इज्जती बाती से बुआ चली जाए अपने घरे। करे हलवाइन का बिटिया वे, का तन्हे खुसुर फुसुर करत बाटा? रुकी जा, हमें अपन गोजिया जब उठाइबे न तब कुल खुसुर फुसुर निकरी जाई। आ तोह लोगन का हाथ गोड़ एक जगह तोड़ के बैठाई देब गोजी से। हमार बहिनी नाई बा, त तोह लोगन अपने मन का होई गेल बाटा। गाँव में देखी ला लवंडा निहारेला कुलिन, बहुत हमरे किहाँ शिकायत पहुँचल तबे हम आई नी आजू। ए बूढ़ा, अगर हमन की इज्जत मान सम्मान पे उंगली उठइबू न, त हमर लोगन नाई जानी त का तोहरे बारे में? काहे तीसरे दिने झोरा बोरा उठाई के चली परैलू यहाँ अपने बहिनिया के घरा? ए बुआ सासु, तू तो जीजा रखनी बाटू, तबा वही जीजवे के मारे, मतलब हमरे ससुरे के मारे मुंह उठाई के चली परैलू। बहिनिया का मोह नाई लागत, ई कहा तू बहनउआ का मोह लागला। यही के नाते त हमन का सासु बन के इतना सतावैनी बड़की जिज्जी। बुढ़वा एनकर बतिया सुनै न, न बड़की जिज्जी, ललका बहिनी, तब ई बुआ सासु हमें केतना सताई लेती बाटी नी। त हमें आज बताई देत बाटी बूढ़ा, अपन कान खोल के सुन ले, अगर न सुना त एक पौआ तेल कनवा में गरमाई के डारी दे। आज से तोहर ई जुलुम और अत्याचार हमने नाई सहन करब, न बर्दाश्त करब। या सब पता न कानी का हमार बड़की जिज्जी पोटरिया में लइके अइहैं, दबकाई के बैठली रहिहैं, आ हमने के छुआ तक नाई देती ने, आ कहियो एको टाफी मिठाई नाई लइके आवती ने, हाथ झुलावत चली आवैनी। ई कवन नाता बात है? खाली बूढ़ा यही नीक नीक खाए के चाही तुहे, यही के मारे नाता बात में भागी आवेलू रिश्तेदारी करे, मुर्गा मलीदा खाए खातिर। आ पूरी खीर खाबू, रसियाव खाबू, नीक नीक बनाए के देब बे खाया, मुँह बाई के इंतजार करया। जात बाटी भतार काटी लोगन, कहियो लवट के नाई आइबे तोहर लोगन के घरे। हाँ, इतनी बड़ी बेइज्जती हमार, जब से आनी बेइज्जती, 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 बेइज्जती। त कहा थी का हौ बुआ सासु, फवरन निकरि लिया गठई मोटरी के साथे अपने। हाँ, जात हई, जात हई, कहे के नाई परी तुन्हिन के। न चाय न पानी। अच्छा, ले आवा कुलिन एकाध गिलास पानी पियाई द्या, तनी चहिये छलाई के दै दा कुलिन गरमाई के, पी लेई तब जाई अब। इतने दूर सफर कई के आईनी, कुछ न खाए के न पिए के, वैसे छुच्छे मुँहे जाब नाई ठीक बाय, लावा कुलिन। त तूहू त नाई बूढ़ा कुछ लैलू हमन के खाए पिए वाला, त काहे हमने तुहे खाए पिए वाला देई? जैसे अइलू और वैसे चली जा। नाही ललकी दखिनाई कुलिन, ले जा, घर में से 1 किलो आटा, 1 किलो चाउर लाई के दे दो, ओहिमे दुइ चार ठी आलू डाल दिया, अपन बुढ़िया रहिया में बनाई कत्तो खाई लेई, अगर भूखाई जाई तो। धैले रहा भतार काटी लोगन आपन, इतना मरतुआ जरतुआ हम नाई बाटी, हमारे टाली टाली गल्ला बिकाला, 1 किलो आइल बाटू हमें चाउर पिसान देवे। तब जा बूढ़ा, कौने बात के इंतजार करती बाटू? अरे ललकी दखिनाई, अपने जीजा के इंतजार करती हुई, अपने जीजा से नैनवा से नैनवा नाई लड़ाए पवनी न, त कैसे जइहे बगैर जीजा से नैन लड़वले? तू बूढ़ा बताई देत बाटी, उ सब बेकार बाय। बुढ़ऊ घरे हए न नाई, बुढ़ऊ गइने परदेस, यही कुल के जरन के मारे बुढ़ऊ के कलिया परदेस भेज उठले। आ तुहे नाई बतउने का बुढ़ऊ? जब हमार जीजा हैया नाई बाटे त हम का करब रुक के? अपने जीजा के मारे आल हनी। चलत बाटी बहिनी लोग, रहे कुलिया अपन। हाँ दोस्तों, आज का कार्टून कॉमेडी वीडियो यहीं तक था। आगे का कार्टून कॉमेडी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। हमारे चैनल का नाम है दीदी कार्टून ऑफिशियल। और हाँ दोस्तों, हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ दोस्तों, हमारी कार्टून कॉमेडी वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।